Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leh, jadi Krusan nok mari royak kepado peminak Krusan semuo yang tengok video wak ni lah. Leh, Krusan ado satu dok di tange Krusan ni, iaitu je deh. Ha, nok royak beritahu kepado hok tuwe dio lah, hok yo wak jatuh. Leh, yo jatuh pado hari ni dok, baso jatuh hari ni ko jatuh bilo, tapi hari ni betul leh molek, leh Krusan gi mik ae maye situ. Nok gi maye leh. Ha, yo jatuh di tepak mik ae maye be. Leh, jatuh di tepak mik ae maye di ปั๊ม ปตท. blake ม.อ., leh situ blake ม.อ. Situ banyok ke budok, ore rama dok maye leh. Betul leh molek, Krusan mik ae maye situ. Leh, pah tu mik ae maye sudoh, tanyo demo tu je piyo. Leh, je tu tok tahu leh. Sudoh maye pun tak ado piyo tahu. Pah tu leh Krusan maye atau gapo lah, mari pakak dale เพจ. Leh, begitulah Krusan mik je ni leh. ตามหา tuwe leh, tuwe je ni duk mano leh. Walaupun leh, tok tahu hargo muroh hargo maha, tapi buleh jadi kito cari lah wi dio leh. Buleh jadi je ni, buleh jadi je hok yang pertamo pado dio leh. Je yang berhargo pado dio lagi, dio duk cari lagi leh. Kalu kito tok situ takuk ile leh. Pah kito pun tok tahu tu yo nok mari mik ko tok mari mik. Begitulah Krusan tulung pakak wi leh. Kito pakak share lah wi dio lah, buleh-buleh jadi kalu yo duk tengok klip ni, leh, yo tahu kato je yo, yo ingak leh kato ile hari tu, yo tahu kato yo gi maye situ, yo buleh tengok, yo buleh leh je yo leh, kalu ado nasik. Ha, ni kito tengok je bek ni. Ni. Ha, ni tengok je cak ite. Leh. Ha, ยี่ห้อ gapo ni, Krusan tok tahu ni ยี่ห้อ ni. Ha, ni tengok, je molek lagi. Ni be. Leh, ha, je buleh jadi je ke atah sikik doh, je bek ni ni. Ha, ni. Leh, pah tu kalu baso tuwe tahu ingak kato yo gi maye pado hari tu, leh, pah tu yo tok situ, yo lupo mik, yo tengok klip ni, yo mari ทักแชท Krusan, pah tu yo mari mik Krusan buleh leh. Ha, hok ni sebagai kito nok ikle lah. Walaupun kito ado bare gapo lagu mano ke ile, untuk nok khusus Krusan tulung royak ataupun lagu mano, buleh royak mari be. Leh, kito pakak-pakak tulung mari leh. Ha, pah ni kito pakak share lah, tengok sapo tuwe lok. Ha, walaupun leh sekok duo kok, tapi hok yo leh. Insya-Allah sapa tuwe dio mulo leh. Buleh tuwe kelik be.